Ñuka nini. Ayaw. Ayaw. Nachu. Pero kankuna ushankichu. Ala, pero imashpata ñuka kanta yalli golpemanta. Esa belleza. Ñukapa kana. Payku karinpash kuyayllakumi, ñukapacha kashkaman paykuka. Kanpa allimi, ñukapa kana. Ala, mikushpa kanka shukta maskaylla. Hola, mayta rinki? ¿Cómo vas? Imatata munanki yalli ñukamantaka, wamratarakpichu? Tukuy sisakukunami shuk shutikutaka charin. Kikinka ima shutikuta kanki yari? Elizabeth. Kikinka ima shutita kanki? Ñukaka Francisco kani. Ñukaka ñama rijuni. Elizabeth, kutin kayapa tupari ushanchichu? Ari, kayapa kaypillata tuparishun.